ཨོཾ། ན་མོ་གུ་རུ། གང་ཞིག་འཁོར་བའི་རྒྱ་མཚོ་འཇིགས་སུ་རུང་ཞིང་བརྒལ་དཀའ་བ་ལས་སྒྲོལ་བར་མཛད་པའི་བཀའ་བརྒྱུད་རིན་པོ་ཆེའི་སྤྱོད་པ་རྣམ་པར་དག་པའི་རྒྱན་ཅན། བྱིན་རླབས་ཀྱི་ཆུ་རྒྱུན་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོའི་དབྱིངས་ལྟར་ཟད་མི་ཤེས་པ། སྨོན་ལམ་རྒྱ་ཆེ་ཞིང་ཡུན་རིང་བ་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པའི་སྒྲུབ་བརྒྱུད་དྲི་མ་མེད་པའི་བླ་མ་དམ་པ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ཞིང་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ་ལོ། རྡོ་རྗེ་འཆང་དབང་ཏེ་ལོ་ནཱ་རོ་ཞབས། མར་མི་དྭགས་པོ་ཕག་གྲུ་འཇིག་རྟེན་མགོན། བཀའ་དྲིན་གསུམ་ལྡན་རྩ་བའི་བླ་མའི་ཞབས། རྩ་བརྒྱུད་བླ་མ་ཡི་དམ་མཆོག་གསུམ་ལ། གསོལ་བ་འདེབས་སོ་བདག་རྒྱུད་བྱིན་གྱིས་རློབས། བདག་སོགས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བློ་ཆོས་སུ་འགྲོ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ཆོས་ལམ་དུ་འགྲོ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ལམ་འཁྲུལ་བ་སེལ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། འཁྲུལ་བ་ཡེ་ཤེས་སུ་འཆར་བར་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ། བདག་དང་མ་གྱུར་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཐོབ་བྱ་བླ་ན་མེད་པ་རྣམ་གྲོལ་གཏན་དུ་བདེ་བ་རྒྱལ་བ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་དམ་པ་མྱུར་དུ་ཅི་ནས་ཀྱང་ཐོབ་པར་བྱའོ་སྙམ་པའི་ཀུན་སློང་བསམ་པ་སེམས་བསྐྱེད་བཟང་པོའི་སྒོ་ནས་གསལ་བཏབ་སྟེ་གསན་པར་ཞུ། ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་སྡེ་ཁག་ཚང་མའི་ནང་ང་འདུས་ཏེ་བསྡད་མཁན་ནི་དམ་པའི་ཆོས་ལ་ཐོས་བསམ་མཛད་མཁན་ནི་ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ཇུ་ལེ་ཞུ་ཅེས་དང་། ད་ང་ཚོ་ག་མཉམ་མེད་སྒམ་པོ་པའི་གསུང་བ་མཛད་མཁན་ནི་དམ་ཆོས་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཐར་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་རྒྱན་ཞུ་མཁན་ནི་ནང་ང་། རྒྱུ་ནི་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་སྟེ། རྟེན་ནི་མི་ལུས་རིན་ཆེན་མཆོག། རྐྱེན་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡིན། ཐབས་ནི་དེ་ཡི་གདམས་ངག་སྟེ། འབྲས་བུ་རྫོགས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ། ཕྲིན་ལས་རྟོག་མེད་འགྲོ་དོན་མཛད། གསུངས་ཏེ། ཀ་བོ་ང་དང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཅེས་ཅན་ནི་ས་བོན་ནི་བཏང་སྟེ། སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་འབྲས་བུ་རྟིང་མཇུག་གི་ང་དང་དེ་སང་ལྷག་ག་འབྲས་བུ་ཐོབ་ཅེས་ཤིག་ཅང་གང་མེད་མཁན་ནི་འབྲས་བུ་ཐོབ་ཚར་མ་ཚར་པས་ནི། དེ་རྫོགས་པའི་འབྲས་བུ་ཐོབ་ཚར་བའི་རྟིང་ན་ང་དང་སེམས་ཅན་ཚང་མའི་དོན་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཅོ་ཐུབ་ཅེས་ཅན་ནི་ཚིར་ཀ་ཚང་མ་དོན་དག་དྲུག་གི་ཁ་ནས་བསྡུས་ཏེ་གསུང་བ་མཛད་ད་ན་མཉམ་པོ། དེ་ཁ་ནས་ད་དག་ས་ང་དང་ ཐབས་ནི་དེ་ཡི་གདམས་ངག་སྟེ་གསུངས་སོ། ད་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་སྒྲུབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ། དེ་ང་དང་ཐབས་ཤིག་རག་ལས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཐབས་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་སྟོན་མཁན་ནི་གདམས་ངག་ཡང་མེན་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་སྟོན་མཁན་ནི་ལམ་བཟང་པོ་ཡང་མེན་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་བསླབ་བྱ་བཟང་པོ་ཀུན་ཡིན་ནོག་མོལ་ལ་ཁྱག། ད་དེ་གདམས་ངག་བསླབ་བྱ་ཀུན་ལ་དེ་ན་ང་དང་ཚེ་འདིའི་སྤྱོད་ཡུལ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོ་མི་རྟག་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག། སྲིད་པའི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོ་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་ལས་འབྲས་དང་བཅས་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག། ཞི་བའི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོ་བྱམས་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག། སངས་རྒྱས་སྒྲུབ་པའི་ཐབས་མི་ཤེས་པའི་གཉེན་པོ་ལ་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་གསུངས་ཏེ། འོ་ད་དེ་ནང་ང་བཞི་ཡོད་མཁན་ནི་ནང་ནས་ནང་ང་བཞི་པ་བོ་ཡིན་ནོག། ད་དེ་བོ་ལ་ད་ང་དང་ཀ་བོ་བྱང་ཆུབ་པའི་སེམས་ཉམས་ལེན་ཅོ་ན་མཉམ་པོ། དེ་བོ་ད་ང་དང་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཅེས་ཅན་ནི་བསླབ་བྱ་འོ་ན་ག་རག་ལས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་བསླབ་བྱའི་ནང་ནའང་སྨོན་པ་སེམས་བསྐྱེད་དང་འཇུག་པ་སེམས་བསྐྱེད་དེ་བསླབ་བྱ་སོ་སོ་ནས་ཡོད་པ་སང་དག་ས་ང་དང་འཇུག་པ་སེམས་བསྐྱེད་དེ་བསླབ་བྱའི་ནང་ནས་དེ་བོ་ཡང་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་དྲུག་གི་ཉམས་ལེན་ནི་ནང་ང་བསྡུས་ཏེ་གསུངས་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནང་ནས་དེ་ནས་ང་དང་ ད་བསམ་གཏན་གྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་ཉམས་ལེན་ཞུ་མཁན་པོ་ནོག། ཀ་བོ་དེ་བསླབ་པ་གསུམ་མི་ནང་ནས་ཏིང་ངེ་འཛིན་ནི་བསླབ་པའི་ནང་ང་བསྡུས་ཡོད་ཀྱི་ཁ་ལ་ལེ། ད་དེ་བོ་སོང་པ་སང་ན་དག་ས་ང་དང་སྡོམ་མི་ནང་ང་། སྐྱོན་ཡོན་རྣམ་གཉིས་བསམ་པ་དང་། ངོ་བོ་དང་ནི་དབྱེ་བ་དང་། ཕྱེ་བ་སོ་སོའི་མཚན་ཉིད་དང་། སྤེལ་དང་དག་པར་བྱ་བ་དང་། འབྲས་བུ་དང་ནི་དོན་བདུན་གྱིས། བསམ་གཏན་ཕ་རོལ་ཕྱིན་བསྡུས་སོ་གསུངས་སོ། དོན་ཚན་བདུན་ནི་ཐོག་པའི་ཁ་ནས་བསམ་གཏན་གྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་ཉམས་ལེན་ནི་སྐོར་བོ་གསུངས་ཧེད་མོལ་ལ་ནོག། འོ་དེ་ནང་ནས་ད་གོ་མ་ང་དང་ཡང་དང་པོ་བོ་ཞུ་ཅེས་ནོག་ཡ་ལེ། སྐྱོན་ཡོན་རྣམ་གཉིས་བསམ་པ་དང་ཞུ་སེ་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་མེད་ན་སྐྱོན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ངེད། བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་ལ་རྒྱ་ལ་ཅོས་ཏེ་བསམ་པ་དང་ཟེར་ན་རང་ཡིན། ཉམས་ལེན་ཀུན་ཚིར་ཀའང་ནི་ཁ་ཁྱོང་ཐུབ་པ་ན་ཙམ་ཞིག་ཡོན་ཏན་ཡོང་ངེད་ཞུ་མཁན་ནི་སྐོར་བོ་ཡིན་ནོག། བསམ་གཏན་མི་ལྡན་པའི་སྐྱོན་དང་ལྡན་པའི་ཡོན་ཏན། དེ་ལ་དང་པོ་བཤད་ན་ཞུ་ན་མཉམ་པོ་བསམ་གཏན་མི་ལྡན་པའི་སྐྱོན་ཞུ་ན་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་པོ་མེད་ན། སྐྱོན་ཅི་ཡོང་ནོག་ཞུ་ན་ཀ་ཏོ་གང་ཞིག་སྦྱིན་པ་ལ་སོགས་པ་དང་ལྡན་ཡང་བསམ་གཏན་དང་མི་ལྡན་ན། དེ་རྣམ་པར་གཡེང་བའི་དབང་དུ་གྱུར་ནས་སེམས་ཉོན་མོངས་པའི་མཆེ་བས་རྨས་པར་འགྱུར་རོ། ད་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་པོ་གལ་ཏེ་ཀ་རྒྱ་ལ་ཞིག་ཅོས་ཏེ་ཁྱོང་ཉན་ན་མེད་ན་ཀ་ཏོ། དེ་ན་ང་དང་སྦྱིན་པའི་ཉམས་ལེན། ཚུལ་ཁྲིམས་མི་ཉམས་ལེན། བཟོད་པའི་ཉམས་ལེན། བརྩོན་འགྲུས་སི་ཉམས་ལེན་ཟེར་ཙོགས་ཀུན་ཡོད་ན་ཡང་ཀའོ་བསམ་གཏན་ནི་རྒྱལ་ལ་ཉམས་ལེན་བཅོ་མ་ཐུབ་ཁན་པེ་བཞག་སྟེ་སེམས་པ་ཚང་མ་མང་སྟེ་ཡང་ཕི་ལོག་ག་ཡེངས་ཏེ་ཆ་ཅེས་ཤིག་གྱུར་ར་ནོག། ཏེ་ཟུག་ཅིག་ཕི་ལོག་ག་ཡེངས་ཏེ་ཆ་ཁན་པེ་ན་སྐྱག་ལའང་སོང་སྟེ་ཁོའི་དབང་ཅིག་གི་ནང་སོང་ད་ན་ཉམ་པོ་རང་སེམས་མི་ནང་ང་ཅི་ཡོང་ནོག་ཟེར་ན་ཉོན་མོངས་པ་ཚང་མ་མ་ནེ་མང་སྟེ་མང་མང་འཕེལ་ལེན་ཆ་ནོག། ཏེ་བོ་འཕེལ་ལེན་ཆ་ན་ཉམ་པོ་རང་ན་ཏེ་ནེ་རྨ་ཁ་ཆེན་མོ་གྱུར་ཏེ་སྐྱོན་བཏང་པ་ཙོགས་ཤིག་ཆ་ནོག་ཞུ་ཡོད་ཀྱག། གསུངས་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་དེ་ལྟར་ཡང་སྤྱོད་འཇུག་ལས་གསུངས་སེ་རྒྱལ་སྲས་ཞི་བ་ལྷས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྤྱོད་འཇུག་གི་ནང་ཏེ་བོ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་འདུག་ཀའོ། སེམས་ནི་རྣམ་པར་གཡེང་བའི་མི། ཉོན་མོངས་མཆེ་བའི་ཕྲག་ན་གནས། ཞེས་གསུངས་སོ། ཏེ་ཙོགས་ང་དང་སེམས་ཕི་ལོག་ག་མང་སྟེ་ཡང་ཡེངས་སེ་སོང་སྟེ་ཡོད་ཁན་ནི་མི་གུན་ཏེ་ན་ཅི་ཆ་ནོག་ཞུ་ན་ཉོན་མོངས་པའི་རིགས་ཀའོ་སེམས་པ་ཙོག་པོ་ངན་པའི་རིགས་ཚང་མ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཁོའི་མ་ནེ་སྦུབས་ན་ཡོད་དེ་སྐྱོན་བཏང་ཆོག་ཆོག་ཙོགས་ཤིག་བཅོས་ཏེ་ཁོའི་ནང་དུག་སྟེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཧེ་མོལ་ལ་ཀྱག་ཞུ་ད། ཏེ་གསུངས་པ་སང་ན་ཉོན་མོངས་པ་ཚང་མ་རེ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 ་བཅོས་ཏེ་ཚིར་ཀ་བཅོས་སེ་ཕི་ལོག་ག་མེད་ཁན་བཅོས་སེ་ཕངས་སེ་དང་ཕིང་ནེ་དང་ཙོགས་ལ་གོ་ཤེས་ཅན་པོ་ཁག་ཆེན་མོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སེམས་པ་ཕི་ལོག་ག་མི་ཡེངས་ཅེས་པོ་ཨིན་ནོག། འོ་ཏེ་གསུངས་པ་སང་སེམས་པ་ཕི་ལོག་ག་ཡེངས་ན་ཅི་ཆ་ནོག། ཉོན་མོངས་པ་ཚང་མ་རང་དབང་ཐོབ་སྟེ་ཁོང་ནི་ང་དང་སྐྱོན་བཏང་ཅེས་པོ་གྱུར་ར་ནོག། ཁོང་ནི་གནོད་སྐྱེལ་ཤུགས་ཆེན་མོ་བཏང་ནོག་མོལ་ལ་ཀྱག། ཡང་བསམ་གཏན་དང་མི་ལྡན་ན་མངོན་ཤེས་མི་སྐྱེ་ལ། མངོན་ཤེས་མ་སྐྱེས་ན་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་མི་ནུས་སོ། དེ་ལྟར་ཡང་བྱང་ཆུབ་ལམ་སྒྲོན་ལས། ཞི་གནས་གྲུབ་པ་མ་ཡིན་པས། མངོན་ཤེས་འབྱུང་བ་མ་ཡིན་ལ། དེ་བཞིན་མངོན་ཤེས་སྟོབས་བྲལ་བས། སེམས་ཅན་དོན་བྱེད་ནུས་མ་ཡིན། ཞེས་གསུངས་སོ། ད་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་པོ་རྒྱལ་ལ་ཞིག་བཅོ་ཐུབ་པ་མེད་ན་ཀ་ཏོ་ཡང་ང་དང་ཨ་འོང་སེ་གཞན་མ་འོང་ནས་ཅི་ག་ཟུག་གིན་མིན་ཚང་མ་ཤེས་ཐུབ་ཅེས་བྱས་ནས་མངོན་ཤེས་པོའང་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ཡོང་ཐུབ་པ་མེད་ནོག་ཞུ་ཡོད་ཀྱག། མངོན་ཤེས་ཤིག་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ཡོང་ཐུབ་པ་མེད་ན་ཀ་ཏོ་སེམས་ཅན་ནི་དོན་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡང་བཅོ་ཐུབ་པ་མེད་ནོག། ཏེ་བོ་བྱང་ཆུབ་ལམ་སྒྲོན་ནི་ཕྱག་དཔེའི་ནང་ཏེ་བོ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་ནོག། ཀའོ་ཞི་གནས་པའི་ནང་རྒྱལ་ལ་བཅོས་ཏེ་འདུག་ཐུབ་པ་མེད་ན་སེམས་པ་རང་ན་རང་སྐྱོན་དེ་བོར་ཐུབ་པ་མེད་ན་ཀ་ཏོ་མང་སང་ཕི་ལོག་ག་ཡེངས་ཆ་ཁན་གུན་ནི་ བཞག་སྟེ་རང་སེམས་མི་ནང་མངོན་ཤེས་ཟེར་ཁན་བོ་མ་ནེ་ཡོང་ཐུབ་པ་མེད་ནོག། ཏེ་ཙོགས་སི་མངོན་ཤེས་པོ་ཡོང་ཅེས་ཅན་ནི་ནུས་པ་བོ་ཁོའི་ཁ་མེད་ཁན་ཆ་ན་ཉམ་པོ་སེམས་ཅན་ནི་དོན་དག་རྒྱ་ཆེན་མོ་ལྡན་ནི་ཁ་བཅོ་ཐུབ་ཅེས་ཅན་ནི་ནུས་པ་བོའང་ཐོབ་ཐུབ་པ་མེད་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཡོང་ནོག་ཞུ་ཡོད་ཀྱག། ཞེས་གསུངས་སོ། ཡང་བསམ་གཏན་དང་མི་ལྡན་ན་ཤེས་རབ་མི་སྐྱེ་ལ། ཤེས་རབ་མ་སྐྱེས་ན་བྱང་ཆུབ་མི་ཐོབ་བོ། དེ་ལྟར་ཡང་བཤེས་པའི་སྤྲིངས་ལས། བཤེས་སྤྲིངས་ཡིན་ནའང་རྒྱལ་སྲས་ཏེ་ནེ་ང་དང་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་བཤེས་སྤྲིངས་ཡིན་ནའང་ཏེ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་འདུག། བསམ་གཏན་མེད་པར་ཡང་ན་ཤེས་རབ་མེད། ཅེས་གསུངས་སོ། ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཡང་ཤེས་རབ་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ཡོང་ཐུབ་པ་མེད་ན་ཀ་ཏོ་ཏེ་བོ་ཅིའི་བཞག་སྟེ་ནོག་ཞུ་ན་བསམ་གཏན་རྒྱལ་ལ་མེད་ཁན་བོའི་བཞག་སྟེ་ཡོང་སྟེ་ནོག། དོན་དག་པོ་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་རྒྱལ་ལ་མེད་ན་ཤེས་རབ་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ཡོང་ཐུབ་པ་མ་ནོག། ཤེས་རབ་བི་ནུས་པ་རྒྱལ་ལ་ཞིག་སླེབས་ཐུབ་པ་མེད་ན་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ཁན་བོའང་ཐོབ་ཐུབ་པ་མ་ནོག། ཏེ་ཕི་ཡ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་ནའང་དགོས་ས་ནོག་ལ་ཤེས་རབ་བི་ཉམས་ལེན་ནའང་དགོས་ས་ནོག་ཞུ་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ཉིས་ཀ་ཉམ་པོ་དགོས་ཏེ་ནོག་མོལ་ལ་ཀྱག་ཧེ་ལེ། འོ་ད་ཏེ་ཚགས་པ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་བོ་མེད་ན་ཏེ་ཙོགས་སི་སྐྱོན་ཚང་མ་ཡོང་ནོག་མོལ་ལ་ཀྱག། ད་ཉིས་པ་ཡི་ཁ་ནེ་ཡོན་ཏན་ཐོབ་ཅེས་ཅན་བོ་ཨིན་ནོག། དེ་ལས་ལྡོག་སྟེ། བསམ་གཏན་དང་ལྡན་ན་དངོས་པོ་དམན་པ་ལ་ཞེན་པ་འདོར། མངོན་པར་ཤེས་པ་འབྱུང་། ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་སྒོ་མང་པོ་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་བའོ། དེ་ལྟར་ཡང་འཕགས་པ་སྡུད་པ་ལས། བསམ་གཏན་གྱིས་ནི་འདོད་པའི་ཡོན་ཏན་སྨད་པ་འདོར། རིག་དང་མངོན་པར་ཤེས་པ་ཏིང་འཛིན་མངོན་པར་འགྲུབ། ཅེས་གསུངས་སོ། གལ་ཏེ་སྐད་ང་དང་ཏེ་ཙོགས་སི་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་བོ་ཁྱོང་མ་ནེ་མ་ཐུབ་ཁན་ཅིག་མེན་པ་ལ་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་ཚང་མ་རྒྱལ་ལ་བཅོས་སེ་རང་བཅོ་ཐུབ་པ་ན་ཀ་ཏོ། ཏེ་བོའི་ཁ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཀ་བོ་ཅ་ལག་མ་ནེ་ང་དང་འུ་ཐུག་སྐུ་ནེ་རིགས་གི་ཁ་རང་སེམས་པ་ཆགས་སེ་འདུག་གེ། གནས་སྐབས་བི་ང་དང་དགོས་ཤེས་ཡོད་ཁན་ནི་རིགས་གུན་ནི་ཁ་མང་སང་སེམས་པ་ཡེངས་སེ་འདུག་གེ་འཁྲུལ་ལེ་འདུག་གེ་ཏེ་ཚང་མ་ཁྱེད་དང་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་མེད་ཁན་བཅོ་ཐུབ་ཅེས་ཅན་གྱུར་ར་ནོག། མ་ཚད་པའི་ཏེ་བོའི་ཁ་ནེ་ང་དང་རང་མངོན་ཤེས་ཤིག་ཡང་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ཡོང་ཐུབ་ཅེས་ཆ་ནོག་ལ། ཡང་ཏེ་མ་ཚད་པའི་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ཁན་བེ་ཅེས་ཏེ་ཏིང་ངེ་འཛིན་ནི་ཏེ་ནེ་ང་དང་མ་ནེ་ག་ཟུག་ཞིག་ག་ང་དང་ཏིང་ངེ་འཛིན་ནི་བྱིན་རླབས་མ་མང་པོ་ཞིག་ཐོབ་སྟེ། ཏིང་ངེ་འཛིན་ནི་ང་ཏང་ནུས་པ་ཚང་མ་མ་ནེ་མི་འདྲ་མི་འདྲ། ཏིང་ངེ་འཛིན་ནི་སྒོ་མ་མང་པོ་མང་པོ་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཅེས་ཡོད་ན་མཉམ་པོ་ཏིང་ངེ་འཛིན་ནི་ང་ཏང་འདུག་ཅེས་ཅན་ནི་གནས་སྟངས་མང་པོ་ཞིག་རང་ཤར་ཐུབ་པའི་ཀྱང་ཞུ་ཀྱང་ཧ་ལེ། ཏེའོ་སོང་པ་སང་འཕགས་པ་སྡུད་པའི་ནང་ཏེའོ་གསུངས་པ་ཙ་ཏེ་འདུག། བསམ་གཏན་རྒྱ་ལ་ཡོད་ཁན་བེ་ཞག་སྟེ་འདོད་པའི་ཡོན་ཏན་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་ཡོད་ནང་ཏེ་ཚང་མ་མ་ནེ་ཐུ་ཨ་རིག་ཨིན་ཁན་ལ་ལྟས་ཏེ་ནང་འཕང་ཐུབ་བ་ནོག། ཏེ་ན་གཙོ་བོ་ཁྱེད་རང་ང་ཏང་ཅི་རྒྱ་ལ་རིག་པོ་ཡོད་ཁན་ཚང་མ་རང་སེམས་པ་རྒྱ་ལ་བཏང་ཐུབ་སྟེ་ཤེས་རབ་ཡོངས་ཏེ་ཏེ་ང་ཏང་མངོན་ཤེས་སང་སྐྱེ་ཐུབ་བ་ནོག་ལ། ཏེ་ན་ཏིང་ངེ་འཛིན་ནང་མ་མང་པོ་ཏེ་ཀ་ནེ་སྒྲུབ་ཐུབ་བ་ནོག་ཞུ་ཡོད་ཀྱང་ཧ་ལེ། ཡང་བསམ་གཏན་དང་ལྡན་ན་ཏེ་ཤེས་རབ་སྐྱེས་ནས་རང་གི་ཉོན་མོངས་པ་ཐམས་ཅད་འཇོམས་པ་ཡིན་ནོ། གལ་ཏེ་ཁྱོད་རང་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་རྒྱ་ལ་ཞིག་ཡོད་ན་ཏེ་བོའི་རྒྱུ་ཏེ་ཅི་ཆ་ནོག་ལོ། ཤེས་རབ་པོ་རྒྱ་ལ་ཅོས་སེ་འཕེལ་ལ་ནོག། སོང་པ་སང་ནི་ཤེས་རབ་པོ་འཕེལ་ཅེས་ཅན་ནི་རྒྱུ་ཅི་ཅིག་པོ་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་པོ་ཡིན་ནོག་མོལ་ལ་ཀྱག། ཏེ་ནེ་ཤེས་རབ་པོ་རྒྱ་ལ་ཞིག་ཡོད་ན་ཀ་ཏོ་ཏེ་བོའི་ཀ་ནེ་ཉོན་མོངས་པ་ཚང་མ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ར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 ེ་ནེ་ཚར་ཅོས་ཏེ་ཉོན་མོངས་སྐྱེ་ཅེས་ཅན་ནི་རྒྱུ་བོ་ཚང་མ་མེད་ཁན་ཅོས་ཏེ་ཉོན་མོངས་པ་ཁོ་རང་མེད་ཁན་ཅོ་བ་ཐུབ་ཅེས་ཅན་གྱུར་ར་ནོག། ཏེ་ལྟར་ཡང་རྒྱལ་སྲས་ཞི་བ་ལྷས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྤྱོད་འཇུག་གི་ནང་ཞི་གནས་རབ་ཏུ་ལྡན་པའི་ལྷག་མཐོང་གིས། ཉོན་མོངས་རྣམ་པར་འཇོམས་པར་ཤེས་བྱས་ནས། ཞེས་གསུངས་སོ། ད་ཁྱོད་རང་ཞི་གནས་སི་ཉམས་ལེན་ཡང་ན་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་རྒྱ་ལ་ཅོས་སེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཏེ་བོའི་ཀ་ནེ་ཁྱོད་རང་ལྷག་མཐོང་ཤེས་རབ་རྒྱ་ལ་ཡོང་འཕེལ་ཐུབ་བ་ནོག། ཏེ་ཏེ་འཕེལ་ཁན་བེ་ཞག་སྟེ་ཉོན་མོངས་པ་ཚང་མ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་མེད་ཁན་ཅོ་ཐུབ་ཅེས་ཅན་གྱུར་ར་ནོག་གསུངས་ཡོད་ཀྱག། ཡང་བསམ་གཏན་དང་ལྡན་ན་ཡང་དག་པའི་དོན་མཐོང་ཞིང་སེམས་ཅན་ལ་སྙིང་རྗེ་སྐྱེའོ། གལ་ཏེ་ཁྱོད་རང་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་རྒྱ་ལ་ཞིག་ཅོ་ཐུབ་བ་ན་ཀ་ཏོ། ཏེ་ནེ་ངོས་མ་ཁོ་རང་བོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་མིན་ཏེ་བོའི་དོན་དག་ཚང་མ་ཁྱོད་རང་རྒྱ་ལ་ཅོས་སེ་ཤེས་ཏེ་སྟིང་ནེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཁྱེད་དང་ཏེ་མ་ཤེས་ཀ་ནེ་སེམས་ཅན་ཀུན་ལ་སྙིང་རྗེ་ཤུགས་ཆེན་མོ་སྐྱེ་ནོག་མོལ་ལ་ཀྱག། དེ་ལྟར་ཆོས་ཡང་དག་པར་སྡུད་པའི་མདོ་ཡི་ནང་ང་ཏེའུ་གསུངས་པ་ཙ་ཏེ་འདུག། ཡིད་མཉམ་པར་བཞག་པས་ཡང་དག་པ་ཇི་ལྟ་བ་བཞིན་མཐོང་བར་འགྱུར་རོ། ཡ་རང་ཁྱེད་དེ་ན་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་རྒྱ་ལ་ཅོས་ཏེ་སེམས་པོ་མཉམ་བཞག་ག་རྒྱ་ལ་ཅོས་ཏེ་བོར་ཐུབ་ཁན་བེ་ཞག་སྟེ་ང་དང་རང་བཞིན་ནི་ཁོ་རང་དོན་དག་པོ་ཀ་ཟུག་ཅིག་ངོས་མ་བོ་ཁོ་རང་ཁྱེད་དེ་ན་རྒྱ་ལ་ཅོས་ཏེ་ཀ་ཟུག་ཨིན་ཁན་ལ་ཨིན་ཁན་ནང་བཞིན་མཐོང་ཐུབ་ཅེས་ཅན་ནི་ནུས་པ་ཐོབ་བ་ནོག་མོལ་ལ་ཀྱག། ཡང་དག་པ་ཇི་ལྟ་བ་བཞིན་དུ་མཐོང་བས་དེ་ཚོགས་པའི་ཁོ་རའི་རང་བཞིན་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ཁན་ལ་ཨིན་ཁན་ནང་བཞིན་མཐོང་ཐུབ་པ་སང་ནུས་པ་བོ་ཐོབ་པ་སང་ན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སེམས་ཅན་རྣམས་ལ་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་འཇུག་གོ། དེ་ཚོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བོ་ནི་དེ་ནི་སེམས་ཅན་ལ་མ་ནི་དེ་ཚོགས་པའི་དོན་དག་ངོས་མ་རང་མ་མཐོང་པ་ཧ་མ་ནི་མ་གོས་པ་ནོར་རེ་ཆ་ཁན་འཁྲུལ་ལེ་ཆ་ཁན་ནི་སེམས་ཅན་ཀུན་ལ་ མང་སྟེ་ཡང་སེམས་ནང་སྙིང་རྗེ་ཤུགས་ཆེན་མོ་སྐྱེ་ཐུབ་བ་ནོག་མོལ་ལ་ཀྱག་ཞེས་གསུངས་སོ། ཡང་བསམ་གཏན་དང་ལྡན་ན་གདུལ་བྱ་ཐམས་ཅད་བྱང་ཆུབ་ལ་འགོད་ནུས་པས་ཡིན་ནོ། གལ་ཏེ་ཁྱོད་རང་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་རྒྱ་ལ་ཞིག་ཡོད་ན་སུ་ཞིག་ང་དང་ཆོས་སི་ལམ་མི་ཁ་ཁྲིད་དགོས་ཤེས་དེ་ཚང་མ་ན་ཏན་ཏན་ཆོས་སི་ཚིར་ཀ་བོ་ནི་ཁ་ཁྲིད་ཐུབ་པ་ ཅན་ནི་བྱིན་རླབས་ཀུན་ནང་དེ་བསམ་གཏན་རྒྱ་ལ་ཡོད་ཁན་བེ་ཞག་སྟེ་ཡོང་ང་ནོག་ཞུ་ཀྱག། དེ་ལྟར་ཡང་མདོ་སྡེ་རྒྱན་ནི་ནང་ང་མདོ་སྡེ་རྒྱན་ལས། བསམ་གཏན་དེ་ཉིད་ཀྱིས་ཀྱང་སྐྱེ་བོ་ཐམས་ཅད་བྱང་ཆུབ་གསུམ་ལ་འགོད་ཅེས་གསུངས་སོ། འོ་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་རྒྱ་ལ་ཡོད་ཁན་བེ་ཞག་སྟེ་དེ་ན་བེ་ཁ་ནི་དེ་ན་མ་ནི་མི་མ་མང་པོ་མང་པོ་སེམས་ཅན་མ་མང་པོ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཀ་བོ་རིན་པོ་ཆེ་ཡང་ན་དེ་ན་ང་དང་བྱང་ཆུབ་གསུམ་ལ་ཟེར་ར་ན་མཉམ་པོ་ཉན་ཐོས་སི་བྱང་ཆུབ་རང་རྒྱལ་ལི་བྱང་ཆུབ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་བྱང་ཆུབ་ཀུན་ནི་ནང་ང་རྒྱ་ལ་ཅོས་སེ་ཚིར་ཀ་ལྡེ་མོ་ནང་མཉམ་པོ་ཁྲིད་ཐུབ་ཅེས་ཅན་ཡོང་ཐུབ་བ་ནོག་མོལ་ལ་ཀྱག། འོ་དེ་སྐྱོད་པ་སང་ན་དོན་དག་པོ་དེ་རིང་ང་དང་བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་ཡོད་ན་ཙམ་ཞིག་ང་དང་བྱིན་རླབས་ནང་ཕན་ཐོགས་ཅན་རག། བསམ་གཏན་ནི་ཉམས་ལེན་མེད་ན་ཙམ་ཞིག་ང་དང་སྐྱོན་ནང་ཡོན་ཏན་ཐོབ་ཅེས་ལ་ང་དང་བགེགས་ཅོ་ཁན་ཡང་ན་ཁོས་ང་དང་བར་ཆད་ཅོ་ཁན་འགྱུར་ར་རག། འོ་ད་དེ་བོ་བསམ་གཏན་ཡོད་ཁན་བེ་ཕན་ཐོགས་ནང་མེད་ཁན་བེ་སྐྱོན་གཉིས་ཀེ་སྐོར་བོ་ཞུས་ཏེ་ནོག། དེ་གསུངས་པ་སྐྱོན་ཡོན་རྣམ་གཉིས་བསམ་པ་དང་ཞུ་ཁན་ནི་སྡེ་ཚན་དང་ཕན་ན་ནི་ཅི་ཅིག་པོ་ཞུས་ཏེ་ནོག། ཇུ་ལེ། བསོད་ནམས་འདི་ཡིས་ཐམས་ཅད་གཟིགས་པ་ཉིད། ཐོབ་ནས་ཉེས་པའི་དགྲ་རྣམས་ཕམ་བྱས་པའི། སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་རྦ་ཀློང་འཁྲུགས་པ་ཡི། སྲིད་པའི་མཚོ་ལས་འགྲོ་བ་སྒྲོལ་བར་ཤོག།